Guys, katæ da em halom. Tæ kamwa da yoo phi katæ da e u slap da rang u synrang. Tæ wa nyngkong hi pdiang sñiawbha phi cha ka channel ka yong nga. Tæ support li ya nga kamwa support phi. Em ha jingkyrshan mo da em ba yow ar liang. Em ha phi pan na ka jingkyrshan na phi. Tæ la se phi le, la ong phi ya nga e kyrshan ya i le. Boi nga le se yow e phi. Tæ katæ em ha hali yow rong aiñ masi nga cha hali. Dep ne tæ dep u rong aiñ masi yow lor yow sei stiar dep yow thung kba yow bet kba katæ. Mandam ka slap u le tæ la rap yow phang hi khi khan. Tæ le na slap tæ biang hi u slap le man wi ne jingkyrkhu le slap le man hoi u thung tæ u rep u riang. Tæ man u slap le jingkyrkhu. Tæ katæ da yow sdang no khi, yow sdang no khi da masi. Yow khi da masi tai, masi yoo phi tai yong tai. Na tai u rong cha hali u ro, stu the ki. Yow the san khoh, yow the si phaw khoh si stiar le. Tæ ya pait ni video wa chakhmat. Tæ slap o man ni jingle vlog yong nga. Tæ ki khi de phi am wa juh yoo phi nga wa khi ya. Nadooh ki furniture, ki kam cement, chna yung, ya plate, lane chna video ring ya daw man, kam man katæ jingjar ha. Ya khun ya ka sorkar, tæ yow le na kam ni, tæ yow luti ya am ni le, u support phi ya nga, nang ba ki comment yow phi, yow luti yow pdiang ya phi ki. Tæ lada kwah jingtip phi chaphang ka masi le, ye phi u comment ya nga, yow patai phi ni ya ba phi, chalia na chaphang ka ya daw masi ma. Tæ em kam wi wa kwah jingtip chaphang ka ya daw masi, ye phi comment nga, yow le vlog ya phi, yow patai phi. Hello guys. La kat tu da dep i. Nang sa ki tu poi stai. Tu masi. Tu dang sa. Ta kati yow lai li bam ja sngi chwa i. Him kane stri mo bai ba mo. Hana ong ka am tiam ni de ya jora abru teman. Jao pun e tæ man 200 le spa le. Cha khi khan. Tæ yow luti yow u ya support phi da share wa like wa subscribe. Tæ ba sñiawthooh bai phi mana heh ka like ka subscribe ka view tæ mana jingyoh la em. Yow luti ti pur yow i pli bru wym yoh khi le dang yow khut li ya thung kba lane ya boon jait ter kam mana em da khi mana rep. Pli wa duh le yoh khi para wa duh. Atæ sñiaw wa kor tam. Ban manda yui ta jan tan jan toh por thung kba. Ban pli wa duh nam ot, khut thung kba, khut yi. Tæ manda yoh ka pisa tæ manda yoh ka, yoh yi khut ki. Lem pisa tæ man ila ya le ba di por. Ama yoo phi hadooh itai da dep. Se tu sum ton ne. Aiñ masi se tu si pi op tu. Sa le pi op aiñ masi da rong. Kati u bam ja sngi chwa. Oi ba, siam ni. Next video. Man chibiat. Tai, tai style da dep rong yow. Kmai ba hali bai ba yow. Na tu sa tu. Rep ka, nang ni snem sdang rep ka, wi ni snem ar snem. Tæ khi khan do e, ma yoh sahap rep e man snem. Mana un jakim salat le yoh bru. Em tau khu ha yung sñiaw ka manda yoh spah ya. Men yoh khu hi. Da jur ba kar slap thu sla, sla sala la nang pon ba. Pa yoh. Ka jarai ni ong yoo phi dur le. Men chitom kam ni se. Tæ ka jingong juh ong ki le ka jingtrei chitom wanrah ko ya ka jingjop lane ka jingtrei chitom wanrah ya ka jingsuk kam sen. Mem kam ka spah, mem kam ka phaw. Hun yi wa da e Blai, hun kat yoh bam. Tæ kam ong ka tene, tæ nu nu kwah jingtip phi chaphang ka masi, comment wan. Yow le pynche i jingtip. Bam ja. Au mali nyara em. Mali nyara. Nga hadi, em hadi. Hello friend, katæ da dep bam ja bam jhur. Yow sdang biang u trei, sdang biang u rong katu. Manda dep rong sa tu ni kata, yow lai liwan. Yoo phi nang paidbah ka jarai na, tæ katæ da toh por liwan. Met da met de o, tæ sijat sijat da dep hi. Paidbah, la itai poi mo. Itene wa yoo phi wa tu itu da lut ki mo, chi pi op. La ar pi op da lut. Mo dam da slap ne de mawi ni da lut bai. Ta le slap ne de. Lut itu itu mo. View phi paidbah. Bai la at hi tai dep yow. Sar na tane sa yow. Sa situ mo. Step jan dep hi. Katæ da em la hajrong bai. Yow mih yow lai liwan. Ta bye bye. Yam tu chooh chisngi. Ya chem mo next video homestep. Tæ sñiawbha e ka jingkyrshan tylli tyllang met bad mynsiem. Support pra i ma. Khublei chiboon. Phi tæ hi pan da jingkyrshan na phi. Tæ kamwa pan kamo tene. Lada kwah phi i jingtip u chaphang ki masi, ye le u patai ya phi cha comment. Khublei chiboon. Khublei chi hajar nguh ya phi wa support phi. Bye bye.